Adishatz, que soi Eva, Eva l'exploradora. Sèi pas vosauts, mès jo, quan l'ivèrn s'aprèssa, que m'agrada de'm hicar charpas, de'm hicar en debat cobèrtas de las doças e de'm cauhar los pès dab caucetas caudas. Uei, dab los aventurèrs de l'escòla primària de Maseròlas, que vam encontrar un animau originari d'Asia, d'ua raça hèra, hèra vielha, qui permet a l'uman de passar ivèrns a la calor. Ièr, la mea mairbon que m'a aprés a brocar, qu'avem aquera charpa. Dab qué com lan? Ben, ne sèi pas, de lana, qué. Non, mès de moton, d'alpagà, de craba? Bah, sèi jo. Que i a diferentas lanas. Los prumèrs testimoniatges de l'animau qui vam descobrir uei que son de 2000 ans abans Jèsus-Crist au Tibet. Lo lor eslhevatge qu'a traucat lo continent tà Euròpa au sègle 16au. E francament que comprengui perqué aquera lana, aqueth peu, agrada, pr'amor qu'ei hèra, hèra doç, e uei que vam descobrir amassa lo camin de la lana, deu peu, tad arribar ad aquerò. Adishatz! Que va? Bon, ben, genial. Alavetz, e sabetz çò qu'anam descobrir uei? Lo hromatge de craba? Non, non, pas exactament. Qu'ei un ahar de crabas, mès de crabas angoràs. E sabetz çò qui hèm dab las crabas angoràs? La lana. E ben, perfèit. E tà descobrir aqueras crabas que vos vau balhar duas petitas camèras, los Osmos, tà filmar. Allez, las mainadas! Oh, e ben, après que vos prestaratz las camèras, d'acòrd? Qu'i vam? Allez, hop! E adishatz, entratz, entratz, cap a l'endòsta! Bon, ben, la planvienguda a la bòrda d'Arsaut. E voilà, on i a crabas angorà despuish seteme 2020. Donc, lo peu de la craba angorà que hèm mohair, e si voletz que las vam anar véder, las crabas. Anem, seguitz. Donc ací, jo qu'èi volut aver crabas angorà, pr'amor qu'avèvi tèrras, bòsc, e las crabas qu'aiman minjar tot çò qu'i a dens los bòscs, las sègas, las huelhas, las brostas. Donc qu'èi causit crabas, e crabas angorà, pr'amor ne'm volèvi pas encuentar de har lèit. Que son crabas qui son neuridas entà aver peu. E donc que son arribadas en 2020, que comencèi dab 12 crabas, puish l'an passat que crompèi un boc, lo mei gran, cerà dab los còrns. E despuish, voilà. A partir de genèr, que va i aver enqüèra navèras neishenças. Voilà. Peu moment, i a 20 crabas. Quin s'apèra lo bastiment? Lo bastiment, que podèm díser la craberia, pr'amor qu'ei l'ostau de las crabas. E las podèm mólher tà aver lèit e har hromatge o iogurt? Non, ne n'an pas hèra de lèit, aqueras crabas, que son neuridas pr'amor deu peu. Donc, tota la lèit qui pòden aver, que la deisham au crabòt o a la crabòta. Ne n'an pas hèra. Que s'aprivan aisidament? Qu'ei un animau domesticat, donc, ò, ne son pas sauvatges, mès totun que's meshidan. Ne son pas tròp totas amistosas, mès que son bravas, totun. Las crabas? Las crabas que son erbivòras, donc que minjan mei que mei vegetaus, que son tanben armugants, donc an un sistèma de digestion hèra particular, mès mei que mei que minjan èrba. Quan n'i a que son dehòra, mès aquiu qu'ei l'ivèrn, donc que minjan èrba seca, hè. Que minjan totes la medisha causa? A la gròssa, si, mès que son com nosauts, a còps qu'an mei enveja de minjar huelhas o aquera èrba e pas l'auta, donc que depend de lor apetit. Las crabas qui atenden un petit que minjan mei que las autas. D'on vienen los aliments que i balhan? Lo hè que vien d'ací, la màger part qu'ei lo hè, l'èrba qui possa au printemps e a l'estiu qui hèi secar. Quantes còps per dia son noridas? Que minjan a contunhar, que cau tostemps qu'i agi hè. Lo sistèma de deverzuda que deven tostemps poder aver de qué minjar. Donc, hè tostemps. Quan son dehòra, ben, s'aviran totas solas. E lo granulat que'n balhi au mensh un còp per dia e dus còps au moment de la lactacion. Qu'ei a díser quan an avut lo petit, que cau que sian plan neuridas tà aver plen de lèit. Tau crabòt. Ei sovent netejat la craberia? Jo qu'at hèi dus còps per an, a la sortida de l'ivèrn, quan i a besonh après lo printemps, donc aquiu que vedetz que lo nivèu qu'ei haut, mès que hè un bon palhat qui degatja drin de calor, donc que serà plan quan arribin los petits. Quan e van dehòra? Que van tà dehòra a contunhar, sonque quan plau, sonque quan tòrra, sonque quan nèva, que son urosas dehòra, tanben, que pòden córrer. Aquiu i a quate dias que ne son pas sortidas, que n'an hartèra. La nueit, ne dromen pas dehòra, aquò segur, que dromen tostemps a l'interior, sonque l'estiu passat, quan hasè hèra, hèra calor, que demoravan dehòra, mès sinon que vienen a la craberia tà béver, tà minjar hè o tà s'hicar a l'ompra, quan i a tròp de moscas dehòra. Qu'an tostemps accès a la craberia, donc que s'aviran. E sabes quin se ditz adiu en craba? Ben, non. Ben, non. Alòrs, las crabas qu'ei minhon e doç. La lana qu'ei doç de las crabas. Quantes còps e son tonudas? La craba angòra que's ton dus còps per an. Qu'a un peu qui possa hèra viste, que las tonem a la fin de l'ivèrn, enfin, jo, que n'i a qui las tonan mei de d'ora, mès jo qu'ei a la fin de l'ivèrn, a la fin de l'estiu. E qui hè la tonuda? Jo que hèi viéner un colhador, pr'amor qu'ei un mestier tecnic e fisic, qui utilizan aquera maquina, atencion, que va har brut. Donc, que hè brut e que vibra, donc las crabas son pas super, super urosas de's tóner, mès un còp hèit que son contentas. E donc, un còp colhadas, qu'i a ua auta etapa, que vam anar véder çò qu'ei. Alavetz, un còp tonut, lo moèr qu'o hicam sus ua taula, as vist, ua taula especiau dab traucs, atau tot çò qui ei tròp petit que cad, que vedetz per debat, i a tot petits tròç, qu'ei l'etapa de la tria, donc que cau tirar tota la palha, tot lo hen, qu'at podetz har, aquò qu'ei aisit, que cau tirar tot çò qui ei cascant. E donc que's hè a la man, i a pas de maquina tà har aquò? Oui, aquò que's hè a la man, qu'obrim la fibra e que cau evaluar la finessa. E alavetz lo peu, qu'ei tostemps blanc, i a pas d'auta color tà... Tà la craba angòra qu'ei blanc, tostemps. E deisham la lana naturau o podem la passar a la color dab qué? Qu'i a totas las possibilitats. La deisham naturau, mès lo moèr qu'ei ua fibra lusenta qui pren hèra plan la color. Donc que la tintam. Aquò qu'ei plan. Que vos deisham netejar la lana, lo peu, e que passam a costat nosautes, d'acòrd? Bon? Allez, au tribalh! Donc, un còp triat la lanada, que i a l'etapa deu lavatge. Donc, aciu, e vedetz, qu'avem lo moèr qui ei estat lavat. Dab qué? Aiga e sablon de Marselha. E un còp lavat, que passam a l'escarpida, entà poder aver ua fibra atau tot parallelizada e desenmesclada, entà poder passar a l'etapa d'après. Donc, qu'ei dab aquerò? Quiò, a la man, que se hè dab aqueste utís, donc, que son pientis d'escarpida. Voletz essajar? Ò. Donc, que cau préner lo peu brut, atau. Espartiu drin, posicionat. Hop. Hop e hop. E delicatament, en los tiéner deu biais oposat, que fretas atau, com si pientavas. Atau, donc, i a lo vielh utís, que son aqueras cardas, que i a d'autes tipes de carda, e adara aquesta etapa que se hè tanben en ua filatura dab grans rolèus mecanizats. Non, e que cau contunhar dinc a çò que sia atau. E après, que cau essajar de formar un riban tà facilitar l'etapa seguenta. Atau, tà l'etapa de l'escarpida. Quin s'apèra ua persona qu'eslhèva las crabas? Que s'apèra un crabèr, si ei un òmi, e ua crabèra, si ei ua hemna. E i a uei lo dia a noste? Crabèrs qui an crabas angòra, que n'i a enter cinc e sheis dens los Pirenèus Atlantics, quasiment 200 en tota la França. Donc, un còp lo moèr escarpit, qu'ei l'etapa seguenta, qui ei la fabricacion deu hiu. Donc, tà fabricar lo hiu, autes còps, i a hèra, hèra longtemps, los umans qu'inventèn aqueste vielh utís, la version rustica, lo huset deu pastor. Pr'amor tà fabricar un hiu, que cau a l'encòp tòrcer e tirar. Que prenes lo hiu, qu'o rotlas atau sus la coeisha, que viras tà tòrcer. Donc, lo hiu que's tòrç atau, si lashi. Vedetz? Donc, shens lashar, que tiri entà har un hiu. Imaginatz lo temps qui cau tà fabricar ua pelòta. Adara qu'i a maquinas tà d'at har, urosament. Que cau blocar aquò. Ah, d'accord. Ací, en lo petit angle. E que puja sus la coeisha, que viratz, e quan i a ua bona torsion, que podetz essajar d'estirar. E essaja de tirar doçament. Pas tròp mau! Donc, qu'ei un aute huset aquerò alavetz. Hop, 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 blòca-lo, torna-t'i. Alavetz. Eh ben, escota, lo tricòt, pensi, ne serà pas hèit tà l'iuèrn, mes. Donc, un còp qu'avem lo hiu, que podem, enfin, fabricar lo vestit. Donc, i a dus biais de fabricar un vestit, sia que brocam, sia que clochetam, qu'ei a pus près lo medish principi, sia que hèm un teishut en teisher. Donc, aquò que son utís, bricolatges tà s'entrainar. Lo brocatge, que i a sonque un hiu, que hèm boclas qui mesclam las uas a las autas tà formar un teishut elastic. Parier dab lo clochet, i a sonque un hiu. Dab lo teisher, que cau dus hius, lo hiu verticau, que aperam la cadena, e lo hiu orizontau, que aperam la trama. Tà anar mei viste que de brocar a la man, i a ua petita maquina atau, tà fabricar caucetas o manchas, e donc que viram e que bròca tot sol. Cau pas anar tròp viste, tà non pas mancar malhas, e endavant. E t'agradaré d'eslhevar crabas? Ò, pr'amor qu'ei tot doç. Pr'amor qu'ei charmant. Pr'amor que son beròi. Que son fantastics e que son hèra beròi. Mercés! Adiu!